Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Гүлҗәһин Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Улас моднд одв. Энд уласиг эргнднь эргүлҗ модар бүркҗ, Улас модна уңгиг кесг ирдг улсас харслһна көдлмш давулгдв. Хальмгин цутхлң хурлын ламнр мани умшҗ, авъяс күцәв. Эн мана келн улсин әрүн һазр, тиигәд бидн энүг әрвлҗ хәәрлх зөвтәвидн гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Улас модна эргндкиг сәәхрүлх зура бас бәәнә. Эн федеральн девсңгин туризмин объект болсн деерән әрүн болн даян бишлһнә орм гиҗ келв. Давулҗах буйнч кергт мана һазрин улс бас эврә тәвцән орулҗана. «Здоровый лес» ассоциацин экспертн багин селвгәр урһмл мод эмнлһнә көдлмш кегдҗәнә. Иргчдән чигн һанц урһдг улас модн мана келн улсиг негдүлҗ, урмд өгч йовхин төлә бидн цуг кергтә тоотыг күцәҗәнәвидн гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Уттан дундлад 4800 метр хамхрха усна сурвлҗнд ик ясвр кергтә болҗана. Эн объектд аюл болдг бәәдл баһрулхин төлә Элстин хуучрсн усна сурвлҗна объектмудыг ясч, сән чинртә уудг усар әмтиг теткҗ, таңһчин чидләр ясврин көдлмш давулхин төлә проектн-сметн документац күцәгдв. ЖКХ-н болн энергетикин министрин цол цаг зуур дааҗах Виктория Мангутован келсәр, эн кергт 18 сай арслң мөңгн олзлгдв. Проектн-сметн документацар цевр ус хадһлдг резервуармуд тосхгдхмн, Деед Яшкулин болн Баяртан усна көрңгин эндәс һардг усна сурвлҗна болн Элстин хуучрсн магистральн усна сурвлҗна ясвр кегдхмн. Ода документац государственн шинҗллтд бәәнә. Тосхлтын-монтажн көдлмшин үнн 3 җува арслң мөңгн болхмн. Кемр федеральн хазнас мөңгн илгәгдхлә, объект 2022-гч, 2024-гч җилмүдт тосхгдхмн. Эн кергиг «Цевр усн» федеральн төсвәр күцәх зура бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Лагань балһснд болн Лагань района Северное селәнд цутхлң системәр орҗ ирдг ус ууҗ болҗана гисн удан күләҗәсн зәңгиг Хальмг Таңһчин ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев шиидврт һар тәвҗ зарлв. Сүл күцәсн шинҗллтәр усн химическ халхар урднь олҗ авсн буру уга, гигиеническ некврлә ирлцҗәнә гиҗ шинҗллтин ашар батлгдв. Яшкулин района Цаһан Усн селән Диилврин паркта болв. Региона «Инициативное бюджетирование» төсвәр болн СМО-н орлцата социальн халхар өөдән чинртә олна һазрин марһанд диилвр бәрсн учрар төсв күцәгдв. Паркт плитка суглгдв, объект хашагдлгдв. Эн һазрас Алдр Төрскән харсгч дәәнд мордсн улсин санлд нерәдгдсн мемориал болн мемориальн самбрмуд босхгдв, тренажермуд бас углгдв. Өдгә цагт герл өгдг бахнс углһна көдлмш төгсв. Иргчдән урһмл модн суулһгдхмн, бичкдүдин нааддг площадк тосхгдхмн. Энд селәнә бичкдүд эврә сул цаган давулҗ чадҗана. Эн парк тосхлһнд бәәрн фермермүд орлцв. Ода цагт парк селәнә ик бичкн уга амрдг орм болв. Зоя Басчаеван нертә Артезиана дундын школын өөр эн цага спортын площадк тосхгдхмн. Ясврин көдлмш эн өдрмүдт эклгдхмн. Өдгә цагт марһана ашар подрядн организац шүүҗ авгдв. Хальмгин Толһачин давулсн шуд эфирин йовудт 10 наста бәәрн күн Алдар Мучкаев футбольн площадкин туск сурвр босхсн билә. Олн янзта площадк тосх мөңгн таңһчин болн нефтяной компания тогтсн бооцаһар илгәгдх гиҗ района администрац зәңглсмн. Зураһар энд футбольн, баскетбольн, волейбольн площадкс, тренажерн болн талдан чигн тоотс тосхгдхмн. Хальмг Таңһчд давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 60 күн гемнв, хойр күн өңгрв. 131 күн эдгәд больницас һарв. Инфекционн больницар 470 күн кевтнә. Эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 23 күн күндәр гемнҗәнә. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2859 күн бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Социальн арһлачнр 100 миңһнәс авн 500 миңһн арслң мөңгнә грант авч чадҗана. Документан хулһн сарин 4-әс авн үкр сарин 2 күртл орулҗ болҗана. Субсидиг таңһчин баһ болн дунд бизнесин субъектин негдсн реестрт орсн предприятьмүд авч чадхмн. Ямаран неквр болн документ кергтәг региона экономикин министерствин сайтд «Деятельность», «Субсидии» әңгд медҗ болҗана. Сурврмуд үзҗәх телефона тойгар тәвҗ чадҗанат. Хальмгин селәдәр малд намрин вакцинац кегдҗәнә. Хальмгин малын эмчнр зураһар ветеринарн профилактическ көдлмш давулҗана. Эрдмчнр һалзу, лептоспироз, эмкар, шүлкә, сиврин моом гемәс тәрн тәвҗәнә. Регионд цуг кергтә эм бәәнә. Зуралсн керг-үүлдврмүд күцц давулгдхмн гиҗ ветеринарин залврин көдләчнр темдглв. Хальмг Таңһчин журналистнр географическ ниицәнә Ульяновскин филиалын нег маршрутын зуульчллһнд орлцхмн. РИА Калмыкияд давсн брифингин йовудт хальмг журналистнрин ниицәнә ахлач Санал Шавалиев хальмг организацин болн Орс географическ ниицәнә Ульяновскин әңгин хамцу зураһин тускар келв. Эн зунар мана таңһчд «Россия с севера на юг» усна экспедицин хойрдгч девсңгин команд ирсмн. Долан орлцачнр Иҗл һолар Орс географическ ниицәнә тугта өөмҗ йовад, Цаһан Амнд хонхар зогссмн. Энд зуульчнриг бүләнәр тоссмн. Экспедицин гешүд Хальмг Таңһч экономикин болн туризмин халхар ик чинриг темдглсмн. Иҗл һолар давҗ йовх экспедицд зәңглһнә дөң шунмһаһар күргснд Орс географическ ниицәнә олна организацин Ульяновск областин әңгин ахлач Дмитрий Травкин, журналист Полина Бевинад болн телеоператор Анатолий Кажанбаевд ханлтын бичгүд болн белгүд бәрүлҗ өгв. Харһлтын йовудт Шавалиев хальмг журналистнрин ниицәнә гешүдт дөң күргхин тускар келв. 10 күн 20000 арслңгас авн 40000 арслң мөңг авч чадҗана. Мөңгиг барин ветеранмуд болн баһчуд авч чадхмн. Энүнә төлә цаглань гешүнә мөңг орулҗ өгх кергтә. Хальмг улсин Зул байрла барин ветеранмудт хот-хоолар дөң күргдхмн. Хулһн сарин 6-ла цуг Әрәсән штабин зураһар олн әмтиг зәңглдг системин комплексн техническ белдвр давулгдхмн. Региона МЧС-ин Хальмгин әңг әмтиг тогтун бәәхинь эрҗәнә. Сигнал 10 час 43 минутла давхмн. Электрозәңгин болн чаңһ зарлсн теле- болн радиоканалын трансляцин ормд шалһлт кеҗәх зәңг хамдан ирхмн. Эн керг-үүлдврин күслнь аппаратурин, зәңглһнә каналын, олн әмтиг цутхлң зәңглһнә автоматизирн системин оборудования белн бәәдлиг бүртклһн. Энүнә ашт кемр аюлта бәәдл тогтхла, комплексн систем зәңг олн әмтнд тархадг белдвр бүртклһн болҗана. Ода спортын туск зәңг. Элстд 2009-гч җилин болн энүнәс насарн баһ бичкдүд дунд футболар Хальмг Таңһчин секәтә дөрлдән давв. Эн турнир «Бумба — футбольная страна» Президентин грантын көрңгәр күцәгдҗәх сүл марһан болв. 2009-гч — 2010-гч җилмүдт төрсн бичкдүд дунд 9 9 системәр нәәмн команд наадв. Эдн дунд Ставропольск крайин Дивное селәнә команд орлцв. Эн күүкд күн наадсн һанцхн команд болв. Гиичнр хаалһас гишң нааднд орҗ, һурвдгч орм эзлв. Пенальти серьд гиичнр «Уралан» 2010-гч җилин командыг шүүв. Наадна ашт Элстин таңһчин спортын школын болн «Уралан-2009» хойр команд харһв. Амр биш нааднд түрүн орм болн марһана кубок «Уралан-2009» команд шүүҗ авв. Тимир Ямановин цокҗ орулсн нег гол наадна дииләчиг йилһв. Марһана ашар көвүн эн дөрлдәнә сән гисн футболист болҗ һарв. Сән гисн вратарь нериг Сергей Хусеев авв. Сән гисн харсач Давид Амбуков, дәврәч Михаил Бородин, харсач Кирилл Мотив. Хальмг футбольн лигин президент Аюка Хасиковин келсәр, Президентин грантын көрңгәс күс дундур сай арслң мөңгн йилһгдсмн. Давулсн дөрвн марһанд Хальмгин болн хаҗуд бәәх регионмудас кесг зун бичкдүд орлцв. Дәкәд болхла көвүд зуна тематическ лагерьт одв. Хойр селгин йовудт көвүд футбол наадна тууҗин болн энүнә нууц өвәрцин тускар тодрхаһар медҗ авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.